Karai Kasang kaw ap da ngut jang, amu sha nga u, Karai Kasang gaw mauhpa magam bungli galaw na re ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hpe ngwipyaw ai manap rai u ga ngu na shakram dat nngai law. Dai hpawt manap kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha jawm n-gun la na matu, mungga a chyum ga npawt lahkawng hpe shawng ngai hti na re. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 55, daw kaji 22. Na a lit Yehowa hta mara da u, shi nang hpe shadaw na re ai. Tutnawng e dinghpring ai ni hpe kataw shangun nga na n rai. Bai langai mi gaw, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 46, daw kaji 10 re ai. Amu sha nga mu, ngai Karai Kasang rai nga nngai chye mu, amyu baw ni hta ngai galu kaba wa nna, ga ntsa e dan hkung nga na nngai. Hti lai mau sai chyum mungga lahkawng hta mahta nna, Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la na matu, ga baw hku nna, amu sha nga mu ngu ai ga baw rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 55 hpe yu ai shaloi, Shakawn Kungdawn sara Dawi hkawhkam a akyu hpyi ai ga rai nga ai. Karai Kasang kaw shagrai gara let, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat let akyu hpyi ai lam rai nga ai. Israela hkawhkam langai mi ting rai nga ai Dawi a mahkrum madup ni gaw anhte a matu n-gun la hpa rai nga ai. Dawi hkawhkam hkrum hkra wa lam ni hpe yu ai shaloi gaw, shi gaw anhte yu maya masha langai zawn sha, ruyak lam ni, myit hkyi bu ba lam ni, shi a asak hkrung lam hta Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju ni hpe hkam la lu ai zawn, kalang lang shi a asak hkrung lam hta myit hkyi bu ba lam, myit ru na zawn re lam ni gaw, dinghku lam hku nna, mungdan masa lam hku na mung, lam amyu myu shi hkrum hkra ai. Ning re hkrum hkra ai rai timung, ruyak lam yawng hpe hkam sharang lai wa sai ngu ai lam hpe, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 55, daw kaji 1 kaw na 5 hpe hti yu shaloi, ndai lam hpe mu lu ai hku re. Dawi a asak hkrung lam hta, Israela amyu masha ni mungdan hpe, Israela mungdan hpe gaw gap ai lam hta shi gaw n-gun atsam grai dat ai. Grai mying gumhkawng ai nambat lahkawng Israela hkawhkam re ai ngu lam hpe mung anhte labau hku na chye lu ai. Dawi aten hta mungdan gaw maden singhka wa ai hte, shi a dinghku kata, mungdan kata hta rai rai na, chyeju lam yan ni hkam la lu ai zawn, maga mi hta yak hkak kyin dut ai lam ni, mungdan hpe up hkang ai lam hta shi hpyen law law, shi hpe gumlau ai ni hkrum hkra ai, dinghku kata hta dinghku manghkang hku nna shi hkrum hkra lam ni gaw, shi a asak hkrung lam hta, tsun n ma, myit yu n ma rai nga ai ngu lam hpe, ndai chyum mungga hta mu lu ai hku re. Dai majaw, Dawi hkawhkam gaw, shi hkrum ai ruyak tsinyam ni gaw nau law ai re majaw, hkru du zawn singkaw tu daw gaw, tsan tsan de pyen hprawng mat wa na wa nga nna myit ai lam hpe, Shakawn Kungdawn 55 daw kaji 6 kaw na 8 hta, gade ram myit htum ai, gade ram myit hkyi bu ba ai gaw, singkaw tu daw gaw, hkru du zawn, ni ai kaw nde grai tsan ai de hprawng mat wa mayu ai ngu ai daram shi hkam sha lam hpe, ndai chyum mungga hta mu mada lu hku re. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni law law mung, Dawi zawn pyaw ai ten, Karai Kasang kaw na chyeju lam yan ni law law hkam la lu ai, anhte myit dai lam mahkra awng dang ai, anhte a asak hkrung lam hta hkawn hkra rai nna, chyeju lam yan ni lui shang ai ahkying aten nga ai hte maren, kalang lang gaw, Dawi zawn sha myit ru myit tsang lam, manghkang ni a majaw nsa kaba shaw nna, madai nga ai ahkying aten ni mung law law nga chye ai. Karai Kasang a kashu kasha ni rai timung, lam ning re mabyin masa lam ni, mahkrum madup ni, manghkang ni hkrum wa shaloi gaw, ndang hkam na zawn re ai, Dawi hkawhkam zawn byin ai lam law law anhte hta, asak hkrung lam ni hta hkrum hkra chye nga ai. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, Karai mungga hpe manoi manat na, Karai mungga hta manoi manat, Karai mungga hta hka ja, Karai mungga hta anhte gaw, Karai a ga sadi ni hpe anhte gaw hkan nang hkan sa na, kamhpa ai hte asak hkrung hkawm sa na matu, n-gun jaw da lam hpe, ndai Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 66 daw kaji 12 hta mung, Shakawn Kungdawn sara ka da lam hpe mu lu ai hku re. Chyum mungga hpe hti mayu hku re ai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 66, daw kaji 12. Anhte a baw ntsa e, masha hpe jawn shangun nna, wan hta, hka hta, anhte shang ga timung, nang anhte hpe apra asan sha lai kawt shangun mi ai. Kaning re hkrum tim, masha jawn ai ngu gaw, masha e dip da ai, masha e roi sha ai, masha e anhte hpe pat shingdang da ai lam ni, wan hta, hka hta e, ruyak tsinyam, tsindam kaning re mi hkrum ai rai timung, anhte ning re ai lam hta hkrum kadup ai rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe asan apra rai nna, lai kawt na ahkang jaw ya ai ngu ai hpe, Dawi hkawhkam gaw, Shakawn Kungdawn sara Dawi hkawhkam gaw, ndai hpe kam ai hte Karai Kasang kaw hpyi jahtau lam hpe, chyum mungga hta mu mada lu hku re ai. Dai majaw, chyum laika hta anhte yu ai shaloi, 2 Samuela laika daw kaba 17, daw kaji 1 kaw na 29 hta yu shaloi gaw, Dawi hkawhkam gaw, Karai Kasang kaw ndai zawn hpyi jahtau lam gaw hpa majaw ta? Shi a shingdu de bai yu ai shaloi gaw, Dawi hkawhkam gaw kashu kasha shi shadang sha law law lu ai. Dai kaw na, Absalom gaw kaba htum shadang sha rai nna, Dawi hkawhkam grai tsawra ai shadang sha re ai. Rai timung, shi grai tsawra ai shadang sha, hkawhkam kasha, Absalom gaw kawa Dawi hte myit n hkrum mat ai, kawa hpe myit machyi ai majaw gumlang ai. Kawa hpe gumlang ai Absalom hpe shingdu kaw na karum ai, shi hpe hpaji jaw ai wa gaw kadai ta? Dawi a hkringmang rai nga ai, Ahitophela ngu ai hkringmang wa gaw, Absalom ga lawm nna, kawa Dawi hpe, hkawhkam Dawi hpe bai gasat na matu, gumlang na matu, n-gun jaw ai, ndai zawn re lam hpe hpaji jaw ai lam ni hpe Dawi gaw hkrum hkra lai wa hku re. Hkawhkam Dawi mung, shi a masha rai nga ai Ahitophela e gumlau ai hkrum ai ten hta myit daw myit hten ai lam ni law law shi hkrum hkra lai wa sai. Rai timung, chyum mungga hta yu shaloi, Shakawn Kungdawn laika hpe bai matut hti shaloi gaw, ndai zawn re gumlang ai kasha, tsawra ai kasha, shi hte rau mu gun ai, shi hte rau magam bungli rau galaw ai hkringmang, i, Ahitophela wa gumlau ai lam hpe shi hkrum kadup wa shaloi, myit daw myit hten na zawn re rai timung, shi myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, jahpawt manap, shani ka-ang hte shana aten shagu hta Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ai ngu ai lam hpe, ndai asak hkrung ai lam hpe ndai chyum laika hta tsun da nga ai. Jahpawt jau jau, shani ka-ang, shana aten shagu Karai Kasang kaw akyu hpyi nna, ndai byin ai mabyin masa lam ni, shi hta hkrum hkra myit daw myit hten na zawn re gunglau lau ai lam ni law law hpe dang manga kau lu na matu shi kyu hpyi ap nawng ai asak hkrung ai shaloi gaw, awng dang ai lam hpe hkam la lu ai ngu lam hpe, Shakawn Kungdawn 55 daw kaji 16 kaw na 18, chyum mungga hta ndai lam hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte a asak hkrung lam hta Dawi zawn, i, kaning re ai myit hkyi pu ba lam, yak hkak kyin dut ai lam ni, dai ni anhte rau sha kanawn nga ai, anhte hte rau magam gun ai, anhte a jinghku jingyu, anhte a manaw manang ni, anhte hpe hpyen tai ai lam ni, anhte hpe dingbai dingna jaw ai lam ni, dai ni anhte a makau grup yin, anhte a mungdan kata, byin hkrum hkra ai mayak mahkak lam ni, manghkang ni mahkra, kaning re mi hkrum hkra rai timung, myit hkum daw, i, Dawi hkawhkam gaw ndai hpe tsun nga ai. Akyu hpyi ai aten hpe sha bai jat dat u. Mi mung akyu hpyi nga, Karai Kasang hte matut mahkai nga, ndai zawn re byin da ni hkrum hkra wa ahkying aten hta, kyu hpyi ai aten, Karai Kasang hte matut mahkai ai ahkying aten ladaw hpe mahtang bai jat dat u. Karai Kasang madat ya na, na a manghkang ni hpe hpyan kau ya na ra ai ngu hpe, ndai gaw Dawi hkawhkam Shakawn Kungdawn sara gaw ndai hpe n-gun jaw da nga ai. Na a manghkang lit ni hpe shinggyim masha n-gun hte sha anhte gaw n shakut hpyan nga sha, Karai Kasang kaw ap da u. Shakawn Kungdawn 55 hkun lahkawng hta na a lit Yehowa hpe ap da u. Shi gaw mahkra hpe dang di lu ai Karai Kasang, dinghpring ai wa hpe galoi mung karum madi shadaw nga ai, dang manga kau shangun nga ai, awng dang shangun ai Karai Kasang re ngu lam hpe, kaji 22 hta ndai hpe mu lu hku re. Masha nkau mi gaw dai ni anhte Karai Kasang hpang de lit li ai lam hpe gun sa rai timung, Karai Kasang hpe sep kawp kam ai myit hte n ap ai lam ni mung, anhte a asak hkrung lam hta nga chye ai. Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, Karai Kasang hparan ya na re, Karai Kasang lam madun na re, Karai Kasang hpe ap ai rai timung, Jinghpaw ga hta sep kawp ngu gaw, nang mahkra ap ai n re sha, kachyi mi nang naw dun ai, nang naw hkan galaw mayu, nang naw shakut mayu ai baw myit masa lam ni a majaw, dai ni anhte a akyu hpyi ai lam, anhte Karai Kasang kaw karum hpyi ai lam ni hta, matut mahkai lam ni hta, dingbai dingna lam ni law law hkrum hkra chye ai. Karai Kasang hpe anhte a li la ai lit hpe ap ai ngu shaloi gaw, sep kawp mahkra ap kau ra ai. Kalang mi hta, mabyin langai mi hta, hpaw mi, kanu kana, i, langai mi gaw, shi gaw grai li ai lit hpe gun let, gat kaw shi wa dut na matu namsi lit hpe, i, ndai gaw hpring hkra gun, she dik hkra gun na, lam hkawm let gat de sa wa ai. Dai shaloi makau hku mawdaw langai lai wa ai, i, mawdaw jip ka, mawdaw moi prat gaw jip mawdaw prat rai nga. Mawdaw lai wa shaloi gaw, grai lit li na, i, htingga ka gaw namsi hpring hkra rai na gun nga ai, ndai kanu kana hpe mu ai shaloi gaw, mawdaw gawt ai la wa ngan shabrang, i, ndai wa gaw grai matsan dum ai majaw she, mawdaw jahkring rai na, ke, i, atung e, i, nang grai lit li nga na, dai namsi ka hte rau re, nang mawdaw kaw hkan jawt, nang gara de sa na, nang sa na shara de sa ya na, gat de sa dut na matu re, da. Dai yang gaw, lung wa rit, dai lit hpe shi gaw la na, mawdaw ntsa hpang gaw, i, tawn ya, shi hpe mung mawdaw ntsa de shalung rai na, dung shangun ai, da. Dai shaloi gaw, mawdaw gawt ai wa she hkan shawng de bai sa mat na, mawdaw gawt ai mawdaw sara wa gaw, gawt mat wa hku rai nga. Dai shaloi gaw, shi du na gat de, ndai kaw du ai shaloi gaw, mawdaw jahkring na, dai hpang kaw shadun da ai, lit hte hpawn shadun da ai, kanu kana hpaw mi jan hpe shayu na matu yu dat ai shaloi gaw, da, ndai hpaw mi jan, kanu kana jan gaw, shi gun da mi lam hkawm let gun da ai namsi htingga lit hpe, bai mi gaw shadun da ya sai rai nga, dai hpe she bai gun la nna, mawdaw ntsa lahkum kaw lit mung gun, shi mung dung rai na, dai kaw nga taw shaloi gaw, grai mau mat ai. Dai majaw, ndai mawdaw shi hpe karum ai mawdaw sara wa gaw, ga atung e, nang gaw lit grai li ngu na she, mawdaw kaw lit hte hpawn shadung ai wa ya gaw, nang gaw mawdaw ntsa dung na, ndai lit bai gun nga ai nga shaloi gaw, hpa lachyum n nga mat sai gaw, nang hpe karum ai hpa majaw dai lit wa mi gun ai, jahkring du jang, ya na zawn du jang, bai shagun ya na rai nga le, i, bai jahkrat ya na rai nga le, ngu shaloi, hpa baw tsun ai ta, nga yang, ngai hpe htaw ai pyi na a matu grai lit li na sai, da. Dai majaw ngai gaw, ngai gun ai lit hpe ngai nan gun da nna dung jang gaw, ngai lit la, ndai htingga hpe gaw ngai lit la, ngai hpe gaw nang lit la ya sai. Dai majaw, ndai lit hpe gaw ngai lit la na, ngu na gun shakut ai re, nga shaloi gaw, mawdaw jawn na karum ai gaw, hpa lachyum n nga mat ai, grau pyi dung let gun na, shi a matu gaw hkrun lam hta grai lit li ai lam byin mat ai. Hpa majaw ngai ndai ga shadawn hpe tsun mayu ta? Kalang lang anhte shinggyim masha ni gaw, anhte n dang di lu ai, anhte a mabyin masa, ruyak manghkang lam ni yawng hpe kamsham myit hte tsep kawp, anhte Karai Kasang kaw ap da ra ai, ngu chye rai timung, tinang naw gun mayu ai, tinang naw hparan mayu ai, tinang naw galaw mayu, Karai Kasang hpe ap da lam hta, ndai gaw, lapran kaw anhte ni gaw, tinang a atsam hpe naw madun mayu lam ni mung, Hkristan asak hkrung lam hta law law nga chye ga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe ap da sai, ngu ai shaloi gaw, amu sha nga mu, i, amu sha nga nang, temsi nga ra, nang kadau kadap, i, grai grai kyin ai hku n galaw ra sai, Karai Kasang mahkra lit la ya sai, ngu ai lam hpe anhte gaw myit dum ra ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe ap ai, ngu shaloi, tsep kawp ap ra ai. Na lit li ai lam hpe Karai Kasang hpe tsep kawp ap u. Karai Kasang mauhpa amu galaw na matu ahkang jaw u. Tinang mahtang, nang mahtang lapran kaw hkum hte pat, dingbai dingna jaw ai lam, nang mahtang pat hkum ai lam, n chyi n mu, kadau kadap rai na, tinang bai kajau na galaw ai baw, sat lawat ni anhte n mai nga ai. Ndai gaw, dai ni makam masham hkrun lam hta grai ahkyak ai. Ap ai zawn, n ap ai zawn rai na, Karai Kasang hpe ap ai lit hpe tinang li hkra bai gun shaja na, jam jau nga ai asak hkrung lam hta law law anhte hkawm sa chye nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte amu sha nga mu, nga shaloi gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 46 daw kaji 10 hta tsun ai, Karai Kasang kaw ap da ngut jang, amu sha nga u, Karai Kasang gaw mauhpa magam bungli galaw na re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte a asak hkrung lam hta amu sha nga mu, nga shaloi gaw, Karai Kasang anhte hpe myit mu myit hkut hte Karai Kasang kaw na hkye hkrang la lam, Karai Kasang anhte hpe galaw dan na mauhpa magam bungli hpe anhte gaw ala nga na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe ahkaw ahkang jaw ai lam rai nga ai. Dai ni shani shagu na asak hkrung lam, anhte dinghku nta masha hku na, anhte dinghkrai marai langai hku na, dai ni anhte amyu sha lam yan hku na mung, anhte a shawng lam a matu Karai Kasang hpe tsep kawp anhte ap nawng da nna, anhte gaw amu sha nga let, Karai Kasang a hkye mawai shaw la lam, Karai Kasang a mauhpa magam bungli hpe ala nga na matu gaw mai kaja lam rai nga ai. Chyum mungga langai hti let hpungdim da mayu hku re. Petru a shagun dat ai laika langai daw kaba 5 daw kaji 7. Shi anhte hpe myit dum ya nga ai majaw, nanhte a myit ru myit tsang ai nlang hte nan shi a ntsa e kabai mara da mu. Karai Kasang hpe ap ai ngu ai lam hta, amu sha nga lu na matu, amu sha nga mu ngu ai hpe anhte tatut asak hkrung lam hta hkan sa lu na matu gaw, shi anhte hpe myit dum ya nga ai, anhte hpe galoi mung tsawra ai Karai Kasang a lata hta anhte gaw, anhte a lit li ai lam hpe tsep kawp ap nawng u. Ap da jang, amu sha nga, ala nga shaloi, Karai Kasang a mauhpa magam bungli, Karai Kasang a hparan ai magam bungli hpe anhte myi hte chyaw mu mada lu na re ai. Dai majaw, Hkristan asak hkrung lam hta, shinggyim masha gaw zim sha n lu nga ai, tinang chye dum ai, tinang galaw mayu ai, kalang lang kadau kadap n hti nhtang byin chye ai gaw, shinggyim masha a myit, shinggyim masha a asak hkrung lam hta, ndai zawn e mabyin masa nga chye ai. Dai majaw, Chyum mungga hta shakawn kungdawn sara Dawi hkawhkam gaw, shi hta byin ai lam mahkra hpe Karai Kasang hpe ap nawng nna, shi a jam jau ai lam, myit hkyi pu ba lam ni mahkra gaw, amu sha nga let Karai Kasang a hkye hkrang la lam, Karai Kasang a hparan ai lam hpe hkam la ai re. Absalom gaw Dawi hkawhkam hpe gumlang na Yerusalem kaw shi gaw hkawhkam wang hpe madu ai. Dawi hkawhkam mahtang nam de, kawa mahtang nhtang hku hprawng ra mat wa, shi a hkringmang wa mung Absalom maga de lawm mat wa, rai timung, hpang shadum chyum laika hta matut na hti ai shaloi gaw, Dawi hkawhkam gaw hkawhkam tingnyang hpe bai hkam la lu na, kasha Absalom gaw kawa grai tsawra ai, n ja n hpra re, rai timung, shi a asak n sat na matu tsun ai timung, shi a shangun ma ni gaw Absalom hpe nri hte galun sat kau nna asak sum mat wa, ndai zawn e mabyin ni, ndai Dawi a asak prat hta byin hkrum hkra majaw, Shakawn Kungdawn 55 gaw Dawi hkawhkam kaw na Karai Kasang kaw hpyi shatau hte, amu sha nga Karai Kasang hpe tinang a myit lit li ai lam ni hpe ap da na matu n-gun jaw ai lam rai nga ai, ngu na tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe n-gun jaw let hpungdim da ai lam rai sai. Grai chyeju kaba sai law.